Aski urukipan taqinitaki, ¿kunjamasiktasa? Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, yatichiri. Kullaka Elena, taqini. Aski urukipan, yatichiri. Waliki. Janiy walikiti. Ya, waliki, p'ampachapxitata, tengo algunos problemas técnicos. No podía entrar, estaba esperando en otro enlace y hasta que me he dado cuenta que había estado en otro enlace. Vamos a empezar el día de hoy con lo que es el tema de examen o el tema de evaluación. Seguramente tal vez han visto grabaciones para ver cómo consiste o en qué consiste, ¿no? Pero de todas formas, hemos explicado la anterior clase, ¿verdad? Y vamos a hacer una conversación, van a encender su cámara, yo les voy a preguntar, van a responder, si gustan también me hacen preguntas y al final van a cantar una canción, ¿verdad? Eso es el examen oral. ¿Está claro, no ve? ¿No hay ninguna pregunta? ¿Nada? Entonces, el examen oral es al azar, ¿ya? Entonces voy a yo llamar cualquiera. Si no está, simplemente ya no tiene oportunidad. O, en todo caso, solamente llamo a los que están, ¿no? Entonces, si no contestan, pues significa que no están, están en estado de oyentes, ¿ya? Entonces ya no voy a volver a llamar más, ¿ya? Entonces no pierdan sus oportunidades de poder dar su examen. ¿Listo? ¿Alguna pregunta, duda antes de iniciar? Walikiw, yatichiri. ¿Ya? Muy bien. Entonces... Sí, adelante. Una preguntita. ¿La canción puede ser gran, largo o chiquitito? Cualquiera hemos dicho, ¿no? Pero tiene que ser otro, ¿no ve? No de los que hemos dado, ¿verdad? Ya, es cierto, cierto. ¿Ya? Muy bien, entonces iniciamos con el examen, ¿ya? Entonces, siempre voy a empezar preguntando el nombre, ¿ya? Eso para verificar, ¿y listo? Bien. Yo no sé. Sí, Diego, adelante. Buen día, profesor. Yo quería preguntarle si podía empezar. Ah, ya. Muy bien. Pues, voluntario. ¿Doris también voluntaria? ¿O pregunta? Jisa, yatichiri. Ya, Diego, después Doris. ¿Listo? Muy bien. Qallantañän, encienda su micrófono entonces, Diego. O audífono, o cámara. Waliki, aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Jilata, ¿juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Diego Mamani. ¿Kawkitatasa, jilata Diego? Nayax Alto Patatatw. Alto. ¿Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. ¿Kawkins yatiqaskta? Nayax Universidad Mayor ukan yatiqta. ¿Kuns yatiqaskta? Nayax administración yatiqta. Waliki, ¿tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Luis. ¿Mamamansti? Mamaxan sutipax Lucía. ¿Jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. ¿Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Fernando. Ah, waliki, ¿jumax uywanitati? Jisa, nayax mä anunitwa. ¿Anumax kuna saminisa? Anuxa janq'uwa. Ah, waliki, jilata Diego. Mä jayllintaw jayllintam, jilata Diego. Dios, qué rápido. La canción que escogí se llama de los Awatiñas, que es Kapi Uchaneja. Este, uka jach'a uru purinxiwa, sartasipxañäni wali amuyumpi, uka jacha uru purinxiwa. Saytasipxañäni wali amuyumpi. Tatanak mamanaka, waynakax tawakunax, saytasipxañäni wali amuyumpi, uka jacha uru purinxiwa. Saytasipxañäni inti jalsuntasa, aka jacha uru thakharuñäni qulla suyuraki. Eso es, licenciado. Walikipuniw, jilata Diego, jallallt'atata, juk'ampi aymar aru jach'anchaskakim, ¿ya? Muchas gracias, Diego. Excelente. He aprobado el... Jichhaxa, Ya, walik, jichhaxa kullaka Doris, Doris Mollo, ¿Arica markanktatcha, kawkinktasa? Arica markanktwa, yatichiri. Waliki, aski urukipan, kullakita. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Sutimast, kullaka? Nayan phuqha sutixax Doris Mollo Calle satätwa, yatichiri. ¿Kuna luriritas, kullaka Doris? Nayax wawanakaru aymar aru yatichiritwa. Ah, waliki, kullaka Doris. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Concepción Mollo Véliz satawa. ¿Qawqha kullakanitasa? Nayax phisqa kullakanitwa. Jilïr kullakaman sutipax kunasa? Lucía Mollo Calle satawa. Jumax qawqha uywanitasa, o kuna uywanitasa? Nayax khuchinitwa. Qawqha khuchinitasa? 10 khuchinitwa. Kuna saminakanis khuchinakamaxa? Janq'umpi ch'arampiwa, uka saminakaniwa. Ah, waliki. Kawkinkiritas kullaka Doris? Naya Kutpa markan ukan irnaqiritwa. Ah, waliki. Anchitax kunapachas Arica markan, kullaka Doris? Anchita 25 k'atanakaw saraqi 6 alwa pachata, yatichiri. Ah, waliki, kullaka Doris. Mä jayllintaw jayllintam. Ya. Aka jayllix Grupo Pucara sataw, uka naya jayllintä, Layqa phichitanka. Ah, ya, jayllintam, kullaka. Layqa phichitanka, kunats larch'ukista, muniri jampisa, celos mantayista. Layqa phichitanka, kunats larch'ukista, muniri jampisa, celos mantayista. Jumar munañasti, kuna waliraki, punkumpas kipansa, anump'at jayista. Jumar munañasti, kuna waliraki, punkumpas kipansa, anump'at jayista. Suma phanqharita, kunat sarmjayista, arxayawimatsa, jakaw tukuytaxa. Suma phanqharita, kunat sarmjayista, arxayawimatsa, jakaw tukuytaxa. Kunat jansistati, janiw nayas munkti, pukarankisa, achka sikituwa. Ukakiw yatichiri. Walikipuniw, kullaka Doris, waliki, ukhamay aymar aru jach'añchaskakim, ¿ya? Jikisiñkam, kullaka Doris. Jikisiñkama, pay suma, yatichiri. Waliki. Gladys, ¿eres voluntaria o quieres preguntar algo? No, quiero dar el examen de yatichiri. Ok, waliki. Qallantañan. Cámara qhantayasim. Ahí está. Waliki, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixaxa Gladys Mendoza. Jumax kawkitatas, kullaka? Nayax La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax informático ukatwa. Kawkins irnaqtam? Nayax universidad, jach'a utana, Universidad Salesiano ukan irnaqta. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixaxa Rómulo Mendoza, ukaw. Mamamansti? Mamaxan sutixax Juliana Condori. Qawqha jilanïtasa, kullaka Gladys? Phisqa jilanïtwa. Ah, jumax uywanïtati? Uywanïtwa, utjitu pä wank'u, mä anumpi. Anuman samipax kunasa? Anuxan samipax ch'iyarawa. Ah, waliki, kullaka Gladys, jichhürux kuna urusa? Jichhasti pacha uru. Ah, waliki. Kullaka Gladys, mä jayllintaw jayllintam. Ya. Aka jaylliwa Añuthaya sataw. Ya. Tamam. Añuthayaxa ji-, jiwatayna vidita, lik'ila qatu thaqta wiru jiwatayna. Añathuyasa jiwatayna vidita, lik'ila qatu thaqta wiru jiwatayna. Ukhamaraki jiwaskasma jilata, lik'ila qatu thaqta wiru jiwaskasma. Ukhamaraki jiwaskasma jilata, lik'ila qa-, lik'ita waqu thaqta wiru jiwaskasma. Ukaw, yatichiri. Walikipuniw, waliki, kullaka Gladys, ukham nayra aru aymar aru jach'añchaskakim. ¿Ya? Jikisiñkama. Pay, yatichiri. Waliki. A ver, seguimos con voluntarios. ¿Alguien voluntario? ¿No? ¿Ya no hay más voluntarios? ¿Nada de nada? Eulogia, kullaka Eulogia. Cámara qhantayasim, kullaka. Aski alwakipan, yatichiri. Aski alwakipan, kullaka, juman sutimax kunasa? Nayan sutixaxa Eulogia Huallpa Choque satata. Kullaka Eulogia, kawkitatasa? Nayaxa aka Viacha markatatwa, yatichiri. Kuna luriritas, kullaka Eulogia? Nayax yatiqirït, yatichiri. ¿Kuns yatiqaskta? Nayax yatiqaskta aka carrera Ciencias de la Educación, Universidad Mayor de San Andrés, uksa tuqit. Ah, waliki kullaka Eulogia. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Daniel Mario Wallpa satawa. ¿Jupax kuna luririsa? Jupax uta luririw, yatichiri. Ah, ¿qawqha jilanïtas, kullaka? Nayax pä jilanït, yatichiri. ¿Jilanakaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Wilson Wallpa, ukatxa Abraham Wallpa. Ukanaka, yatichiri. Ah, ¿jumax uywanakanïtat, kullaka? Jisa yatichiri, kimsa phisinïtwa, pä anumpi, phisqa iwijampi. Ah, ¿anunakamax kuna saminisa? Ch'iyar saminipxiw, yatichiri. Ah, waliki kullaka, ¿jichhürux kuna urusa? Jichhürux pachuru, yatichiri. Ah, ¿kuna phaxsinktansa? Jichhürux lakan phaxsip, yatichiri. Ah, ya, walikiskiw kullaka. Mä jayllintaw, jayllintam. Waliki yatichiri, nayax mä q'uchu nayax q'uchtawayäx, yatichiri. Ah, waliki, waliki, q'uchuntam. Akham siwa. Dios awkixa uñtanitaya, Takiman sarañsa yanapt'itaya. Dios awkixa uñtanitaya. Takiman sarañsa yanapt'itaya. Arunaka maxtatay, qurit suk'amp sumawa, yatiñamay churita, amuyt'ayita. Aka pachanaya takixa, qurisa qullqisa pist'irikiwa. Aka pachanaya takixa, qurisa qullqisa pist'irikiwa. Uka suma panqaranakams inti qhanamampi wañchukiriwa. Ukaspaw, yatichiri. Walikipuni kullaka Eulogia, ukham aymar jach'añchaskakim, ¿ya? Pay suma, yatichiri. Jikisiñkam. Walik, ¿khitimpis, khitimpi? Naya, yatichiri, voluntaria. Ah, ya, kullaka Elena, cámara qhantayasim, kullaka. Ah, ya estás. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Kullaka, ¿sutimax kunasa? Ukat, ¿sutimax kunas, kullaka? Algo ha pasado. No, no sé si su audio. Kullaka Elena. Chiri. ¿Se escucha? Ahora sí, ahora sí. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. ¿Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Elena Mamani Cruz satätwa. ¿Kawkitätas, kullaka? Naya Cochabamba markan qamta. ¿Kuna lurirïtasa? Naya qullir yanapirïtwa, yatichiri. Ah, waliki kullaka Elena. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutipa Nicolás Mamani satawa. ¿Mamamansti? Mamaxa sutipax Manuela Cruz satawa. ¿Qawqha jilanïtasa? Naya kimsaqallqu jilanïtwa. ¿Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïrin sutipa, jilata jilïr, Basilio Mamani satawa. ¿Jupax kuna luririsa? Jupax janiw akankxiti. Alaxpacharuw sarxi. Ay, cólera, kullaka. ¿Jumax uywanïtati? Jisa. ¿Kuna uywanïtasa? Uywanïtwa. Pusi phisinïtwa, mä anunïtwa. ¿Anuman sutipax kunasa? Anuxa sutipax Chimbo satawa. ¿Kuna saminisa? Jupaxa ch'iyara saminiwa. Ah, waliki. ¿Kuna maranktans, kullaka Elena? Tengo que decir el año 2000 y tanto, ¿verdad? 2023, ¿no? ¿Kuna maranktan? 2023. Ya. Pä, 2000, 20, 23 maran. Maranktan, ¿ya? Maran, sí. ¿Kuna urus jichhüruxa? ¿Jichhürux kuna urusa? Chhürux pacha uruwa. Ah, waliki, kullaka. Mä jayllintaw jayllintam. Ya. Eh, sawtir, sawtir sum imilla tayalumanta tayapam pampana lupi lupina uña sawtir suma imillita. Sawtir sawtir suma imilla thaya luman thaya pampana lupi lupina uñar sawtiri. Sawtir sawtir suma imillita. Sumi luman pinkill t'uqtiri, wichu pampan suma k'uytiri, qarwa awatir qurawqantiri, taqi fistan suma tuqtasiri. Qhaputanasa, sawutanasa, taqi munqañaway. Mihmimatasa, q'anamat-, q'anatanasa, taqi munqañaway. Qhaputanasa, sawutanasa, taqi munqañaway. Mihmi-, mihtasa, q'ana-, tanasa taqi munqañaway. Suma kullak, suma jilata, taqiw, taqiw irnaqañani, suma jiliri markasata. Suma kullak, suma jilata, taqiw, taqiw irnaqañani, suma jilir markasata. Kamakiw yatichiri. Walikiw, kullaka Elena, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, ¿khitis chhaxa? Voluntarios, ¿hay todavía o no hay voluntarios? ¿No? ¿Ya no hay? Ya, ukhamax qallantaña. Yatichiri. Ah, ya, kullaka Miriam. Askïrukïpan, kullaka. Askïrukïpan, yatichiri. Kullaka Miriam, ¿phuqhat sutimasti? Nayan sutixaxa Miriam Laura Camargo satätwa. ¿Kawkitätas, kullaka? Naya Alto Patatwa. ¿Kuna lurirïtasa? Na jakhurïtwa. ¿Kawkins irnaqta? Naya irnaqasa mä ONG. Ah, waliki, kullaka. ¿Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüru pacha uruwa. ¿Kuna phaxsinktansa? Lakan phaxsiw. Waliki, ¿jumax uywanïtati? Mä anunïtwa. ¿Anuman sutipax kunasa? Nayan anunajan sutipaxa Caballero satawa. ¿Kuna saminisa? Ch'iyarawa. Ah, waliki, ¿qawqha jilanïtasa? Jani jilanïkti, yatichiri. ¿Kullakanakasti? Jani, jani kullakanïkti, sapakïtu. ¿Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipaxa Luis Laura satawa. ¿Mamamansti? Mamajan sutipaxa Francisca Camargo satawa. ¿Tatamax kuna lurirïsa? Tataxa jubilatawa. Ah, waliki, kullaka, mä jayllintaw jayllintam. Mm, waliki, ya. Mm, eh, iskaskiyata, wawaskiyata, jiwa, lluqallakiyata. Iskaskiyata, wawaskiyata, jiwa, kallitu. Tukiyata. Warminïxatata, wawanïxatata, kala tukxataxatata. Warminïxatata, wawanïxatata, sinti achichayxatata. Warmini sinsa, wawani sinsa, khanaki awiskitasma. Warmini sinsa, wawani sinsa, khanaki awi-, awiskitasma. Warminïxatata, wawanïxatata, sinti achichayxatata. Warminïxatata, wawanïxatata, kala tukxataxatata. Qaspaw yatichiri. Waliki, kullaka Miriam, ukham aymar aru jach'anchaskakim. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien. ¿Khitimpisa? ¿Alguien más? Voluntario, voluntaria. ¿No? ¿Nadie más hoy día? ¿No hay voluntario, voluntaria? Ya, ukhamax nayaw jawsä, ya. Voy a llamar cualquiera al azar, ¿listo? Profesor. Pinto Rocha, perdón, ¿alguien? Sí, profesor, yo, yatichiri, naya. Graciela, walik. Cámara qhantayasim, kullaka Graciela. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. ¿Juman sutimax kunasa? Nayan sutijaxa Graciela satawa. ¿Apellidomasti? Huanchi Calizaya. ¿Kawkitatas, kullaka? Nayax Tacna markata. ¿Kuna luriritas, kullaka Graciela? Nayaxa yatichiritwa. Ah, ¿kawkins yatichta, kullaka? Nayaxa Doctor José Antonio Encina Franco yatichir utan ukan irnaqta. Ah, waliki, kullaka. ¿Kuns yatichta? Nayaxa lengua yatichta. Ah, walikiw, kullaka. ¿Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhüru pacha uruwa. ¿Anchitax kuna pachas Tacna markana? Tacna markanxa 5 alwa 40 5-wa. Ah, 45-nit k'atanakat saraqi 5 alwa pachata. Ajá. Ah, waliki, kullaka Graciela. ¿Jumax uywanïtati? Jani uywanïkti. Ah, ¿qawqha jilanïtas, kullaka? Pä jilanïtwa. ¿Jilanakaman sutipax kunasa? Jilajan sutinakapaxa Javier y Efraín. ¿Javier jilamax kuna luririsa? Javier jilaja phayiriwa. Ah, waliki. ¿Mayni jilamasti? Mayni jilajaxa uta luririwa. Ah, waliki, kullaka. Mä jallintaw jallintam, kullaka Graciela. Jisa, yatichiri. Akham siwa: Awatiri yuqallitu, jutma anatasiskañäni. Awatiri yuqallitu, jutma anatasiskañäni. Qawramasti chhaqanixa, wasar kuyunakanxa, nayax anat thaqañ yanapäma. Qawramasti chhaqanixa, wasar kuyunakanxa, nayax thaqañ yanapäma. Wayayayay, nayax thaqañ yanapäma. Ukhakispaw, yatichiri. Waliki, kullaka Graciela, nayra aymarar jach'anchaskakim. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkam, yatichiri. Waliki, kitimpis, ¿alguien más? Naya, yatichiri. Waliki, Maybelline, cámara qhantayasim. Emma, ya. Waliki. Naya usutawa. ¿Perdón? Pero estoy muy mal de mi garganta, quería dar mi examen, pero no voy a poder. Ah, ya, no se preocupe. Entonces, Emma Villanueva. Jisa, yatichiri. Ya, waliki, aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. ¿Ukat sutimasti, kullaka? Nayan sutijax Emma Mamani Villanueva satawa. ¿Kawkitatasa? Nayaxa Kachinchaya ukatwa, ukatatwa. Ah, ¿kawkinkis ukaxa? Aka La Paz markankiwa. Ah, waliki, kullaka. ¿Jumax kuna luriritasa? Nayan luräwixax qullirin yanaptiripatwa. ¿Kawkins irnaqta? Janiw aka phaxsi irnaqti, yatichiri. Ah, waliki, waliki. ¿Jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri, mä anunïtwa. ¿Anumax kuna saminisa? Mä q'illu churimpiwa. Ah, ¿tataman sutipax kunasa? Tataxax Octavio Mamani Apaza satawa. ¿Mamamansti? Mamaxax María Elizabeth Villanueva satawa. Qawqha kullakanïtasa? Mä kullakampi mä jillatanïtwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakaxax Elizabeth satawa. Jilamansti? Jilaxax Miguel satawa. Jilamax kuna luririsa? Uta luririw, yatichiri. Mä kullakamasti? Manq'apa phayiriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüru pachaüruw, yatichiri. Waliki, mä jayllintaw jayllintam, kullaka Emma. Yatichiri. Machiri ukaw. Ya. Machir, machir, sakista, machiras, machiriska puntwa, jumalaykukiw machasta, inach munxitan sasina. Machir, machiriw sakista, machiriska puntwa, jumalaykukiw machasta, inach munxitan sasina. Guitarrita tuxtasita, charanguito wayt'asisa, utan punkuruw purinta, inach munxitan sasina. Guitarrita tuxtasita, alcoholata wayt'asisa, utan punkuruw purinta, inach munxitan sasina. Ukaspaw, yatichiri. Walikipuniw, kullakam, ukham nayrar aymarar jach'anchaskakim, jikisinkama. Jikisinkam, yatichiri. Walik, maynimpa, a ver, jichhür maynimpa, khitimpis. ¿Alguien? Voluntario, el último hoy día. ¿No? ¿Nadie, nadie? Janipinit khitisa? Ya, voy a llamar a un voluntario, ¿ya? Obligatorio. Jilata Johnny Rodrigo. Askïrukïpan, jilata Johnny. Askïrukïpanay, yatichiri. Jilata Johnny, kawkinkirïtasa? Where are you from? Alto Pataru, yatichiri. Kuna lurirïtasa? Nayax comunicación social lurirïtwa. Kawkins irnaqaskta, jilata Johnny? La irnaq... ¿Dónde estás trabajando? Sí, sí, jach'a uta, yatichi. Uywanïtati, jilata Johnny? Mä uywanïta, kuna uywanïtasa? Anu uywanïtasa. Kuna saminis anumaxa? Ch'iyar saminisa. Yatichi. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru... Kimsa... ¿Qué día es hoy? 30. No, ¿qué día es hoy? Ah, ya, ya. Pachaüruwa. Yatichi. Ah, waliki, mä jayllintaw jayllintam, jilata Johnny. Ya. la, ya, uywa, a la chuyma. Kalachuyma imillwaway, San Juan juypirus purkaspa. Alach'uyma imil waway, San Juan juypirus purkaspa. Jachas, jachas, jachasa kunkurkayuni, pintun mayiri jutkitasma. Jachas, jachasa kunkurkayuni, pintun mayiri jutkitasma. Sumaq qulila pintun mayiri jutkitasma. Sumaq qulila pintun mayiri jutkitasma. Waliki, jilata Johnny, jikisinkama, jilata. Jikisinkama, yatichiri. Waliki, ukakam jichhüru, ¿ya? Hasta ahí el día de hoy. Vamos a continuar el día viernes. Estén preparados, ¿ya? Kuna jiskt'ach utji, ¿alguna pregunta, duda? Nada, ¿verdad? Entonces vamos a seguir con las evaluaciones hasta terminar, ¿ya? Entonces, paralelamente vayan haciendo las actividades también, las otras actividades. A partir del domingo se va a habilitar para que puedan subir, ¿ya? Entonces vamos a habilitar un archivo Drive para que puedan subir las actividades que son la conversación, el video y la canción, ¿verdad? Walikija, ya. Kullaka Graciela, a ver, kuna jiskt'ach utji. Yatichiri, una pregunta. Con respecto a la canción, esa tiene que ser la canción que hemos cantado ahora, esa la tengo que transcribir, ¿verdad? Exactamente, o puede ser otro, pero menos de los que hemos dado aquí, ¿no ven? Ya, yatichiri. Sí, ¿y cómo sabemos si hemos aprobado o no, yatichiri? Ese... Ah, ya. Ya va a aparecer la lista, no se preocupe, ¿ya? Ah, ya, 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 listo. Listo, waliki. Jutirurkam taqini, walik qhiparapxata. Jikisinkama, yatichiri. Jikisinkama, jikisinkama.